C'era un signore, erano tanti anni che lui tagliava la legna nei boschi senza motosega, lui andava come una volta, no? Arrivava a casa stanco, no? Parlando con degli amici un po' più moderni, fa: "Ma scusa, ma perché non compri una motosega? Lì li vendono." "Cos'è la motosega?" "Ma scherzi, ma che laurada? Töcc i bósch ta tàiet zó té con d'öna motosega, ma sé mia, a ta tàiet zó tanta de chèla lègna in du dé che." Allora l'ha convinto, ha speso una motosega, ma grossa, l'à spendìt forse a 3 miliù. 3 milioni per una motosega. Finalmente l'incontra, no? E l'è in gir sdernàt e scaèss. Ho capito il bergamasco? No, mica tanto. Stanco morto, l'ha visto stanco morto. "Ma che manéra issé stöf?" "Parla mia, ó crompàt la moto, ma per mé la 'ndà mia bé la motosega lé." Stanco morto. "A tàie zó la lègna de méno de prima." "Come de méno de prima?" "De méno de prima, sé, perchè 'l só mia come mai. Ma per mé la gh'à ergóta la motosega lé, pröa a ardàga." Allora che la guarda sta motosega, guarda se tagliava, se non tagliava, tagliare taglia. Ciapa ol laùr per tiràl. "Cos'è chèl laùr lé? Sento il fracasso lì, cos'è chèl laùr lé?"